बलाइत है भतार काटी के, जैसे लागत कानन रुई डार के बैठी ही रुई। सुनात नाई है, एक तो कौनो चीज करे के न धरे के, अब बलाओ तब्बो नहीं सुनत। और हाँ बहिनी, ई भतार काटी का अगोरत अगोरत ई जून होइ गा, लेकिन उठिस नाई कि जेठनिया नाहिन तो चली हम ही बनाई देई। हाँ, हम ही जीव के जरे आइगन, बाटेन चूल्हा उल्हा धई दिहन, एक ओर दाल एक ओर भात। अब सब्जी काटे के बलाइत कब से, सुनते नाई ही। दुलहिन हो, ये दुलहिन! हमार उहे तीनों पतोहिए नहीं किहिन। भतार काटो दहेज लेके आइन, जैसे हमें खरीद लिहिन, खरीद लिहिन। ना कौनो काम के, ना काज के, दुश्मन अनाज के हिन। अरे सुनत हियो दुलहिन, ई कानन ठेठी पेले हू, नाई सुनात है? दुलहिन हो! ई बुढ़िया टुढ़िया तो हरदम हमरे पीछे हाथ धो के पड़ी रहत ही। दुलहिन दुलहिन कइ के पर्र पर्र किहे रहत ही, बैठे बैठे। का हो बूढ़ा, का बलावत हियो? एक दाई दुई दाई के बलाई ना सुने, तो समझे क चाही ना कि कौनो काम में लगी होबे। लड़िया रखेला तू घर में बैठे बैठे लड़िया। हम तो नाई देखित कि कौनो काम तू करत होबू। बड़ी काम करत हिन, बड़ी करवनी हो हिनियन। ज्यादा पंचौरा ना करो, का बलाई ही बताओ, का करे खती? तीनों दुलहिनियन नाहीं घरा में, तो तू समझे क नहीं चाही कि लाओ खाना पानी बनाई दी हम। कब से अगोरत हन कि आवे दुलहिनिया बनावे, अगोरत अगोरत हम आइगन बनावे खाना पानी। नाई आई तू, दाल भात धई दिहन, ये सब्जी काटे का है, या कटहरे के सब्जी काटे का है। अब हमार हाथ गोड़ होइगा पुरानिया, जांगर उंगर हमरे नाई लागत है अब। ओकर छिलका छिले क पड़त है, तो तनी काट दे दे, तो हम छौंक देइत मसाला पिसाई के। बूढ़ा हो, हम नाई काटब कटहर छटहर, एक तो ओकां का लाग रहत है नेटा, या हथवा में चिपक जात है, छुटबे नहीं करत है, लसर लसर करत है, हम नाई काटब ओटब। ओकरे लिए ये सरसोईया के तेलवा है, चक्कू चाहे हसिया में जैसे काटो को तो ओही म लगा लियो और अपने हाथों में लगाइ लो तो नाई चपकी नेटा वगैरह। नेटा चिपकत है, जैसे कबो कटले नाहिन, खाए दे तो भर भर थरिया खाथिन। घर में और कोनो साग सब्जी नहीं बा बूढ़ा का? जरूरी है ई कटहरे बनी आज? जानत ना घर में केहू नाई बा करे वाला, तो कटहर पेली है आज ये ना। हे हे भतार काटो क बिटिया, पेले हुरक निहारे भर ना है का, तू जाने ली हो? हमार तीनों पतोहिए कब्बो हमार खाए पिए के निंदा नाई किहिन। तू आई हमार खाब पियब निहारे। हम नहीं काटबे कटहर छटहर, वही काटो और बनाओ। कटहरो नहीं काटबे वो हरजाई क बिटियो, तो कोहड़ा काट धरो। कोहड़ा काट दो, ला बनाई देई। छी, छी, कोहड़ा, कोहड़ा के खात है दादा कोहड़ा? हमें तो बिल्कुल नहीं पसंद है कोहड़ी कोहड़ा। हम ना बनाएब, ना हम काटब, ना हम खाबे। दूसर कौनो सब्जी बूढ़ा बना डारो, ना कटहर बनी, ना कोहड़ा बनी। अरे तो वोरिन धरा है सब्जी, देखो जौन तुम्हें पसंद हो तौने काट डारो। लाओ बना दी, दलिया में तो होए ना चाप है। तोहर जगह बहुत दुनिया रहा बूढ़ा, अब बाउतन तीन दिन तो बनउती नहीं। लेकिन तुमसे न बैठे रह जाए, और न दूसरे के बैठे देख जात है। हम न जाब कुछ काटे पीटे, न केहू किनारे जाबे। हम चलन सूते, हमार गोड़ हाथ आज पिरात है। भतरा काटो के बिटिया उखरी परो, चली जावा खड़िए रे। बैठे बैठे इनके हाथ गोड़ पिरात है, इनके हाथ गोड़ में कीड़ा सोड़ा लाग जाए, उखरी परो चली जाए मुंह बाई के। का जानी कहाँ रह गईं हलवाइयन के बिटियवे। अरे जानथिन तीनों हलवाइयन के बिटियवे कि एक दिन नहीं घुसकाई, तब वो चली गई हैं। और हमें टाइम से खाना नहीं मिलत है तो हमें चक्कर आवे लागत है भूख से। लेकिन काहे, काहे हलवाई लोग के बिटिया समझे? आवे आज, आवे तब बताइत है इनके सबके, आवे। चलो हो ललका दखिन्हा दियावा ही भइगो, चलो देखा जाए बूढ़ा का करथिन। भूख से तो बूढ़ा परेशान होइहे, का जाने छोटकी बनाइस कि नहीं बनाइस खनवा। हाँ हमार जिज्जी, छोटकी नहीं बनाए होई खनवा, तो बूढ़ा तो गुस्सा से लाल टमाटर होइ गई होइहे। अब कुल गुस्सा अपन ही लोग के ऊपर उतरी जिज्जी हो। अरे अच्छा आओ देखी तो पहले बूढ़ा कहाँ हिन, काउ करथिन। अब का करी, भतार काटी पीछा छोड़ा के चली गई कि हम नाई करब। अब हमें लागत है काटे के पड़ी, लेकिन कैसे काटी? चक्कू सक्कू से तो हम काटी नहीं पाइब। हसिया पहँसुला मिलते नाई है, कहाँ है? अब बिना सब्जी के हमरे कवर नहीं घुटाई। का बताई, बहुत जरा हमार आज हो गया दादा। अरे मोरी मैया, ई का देखी थे दादा? बूढ़ा खाना बनावत है। अरे ललका जिज्जी तनी हमरे चिमटी काट तो, हमरे तो बिसवासे नाई हुवत है कि बूढ़ा खाना बनावतिन बैठे। अरे दखिन्हा तैं हमरो काट चिमटिया, हमरो नहीं बिसवास हुवत है। बूढ़ा एक गिलास पानी लेके पीतिन और ये खाना बनावथिन आज। अम्मा, ये अम्मा, ई कुल का करे थी तू? आई गयू, आई हलवाई लोग के बिटिया भतार काटो लुआवे। दिया बार बार के सजैया जाए जरूरी लागत तोहरे लोग के अजारे बजारे। दिन में नहीं सूझत है जाए के। और देखो आवे के बाद कैसन हमें जूता मारथिन। हमार मजा लेथिन। का करथी अम्मा, का करथी? बिलगात नाई है? फुट गा तोहार अंखिया मटकनो, भैंसियों का दहियो। अरे अम्मा तो अपने काहे बैठ के बनावत ही? कहाँ गई छोटको? अन्ने बना दो बैठ के बनावे। कौन एक दिन आते भी तो नहीं कह सकते, खाना वाना नहीं बनाइ सकते। हाँ अम्मा, अपने काहे बैठी गई? ऊ सब बोल देवला एकरा, बनाइ ले तू खाना पानी। हाँ हाँ, गरह का तोहरे लोग के तो बतियाइबे करी, मने हमरे शौक लागा है कि हम ई उम्र में बैठ के खाना बनाई। अरे ओका भतार काटी छोटकी से बोले हैं कि तनी सब्जिया काट दे, अगोरी अगोरी मी जुर होइगा खाना बनावे में। नहीं, कब्बे नहीं हुई जरूरत। सब्जिया काटे क कहेन तो झटक के चली गई, कहाथी हम नहीं काट पाई, ना हम कोहड़ा खाई, ना हम कटहर काट पाई। चली गई भतार काटी छल्लाई के। मने काट बनाए नाई पाई है, ये तो खाली खाए जानाथी भर भर थरिया। आ खाए जानाथी ना, आवाथिन खाए भर भर थरिया। ऐसे करिहैं ना तो यह घर में उनके ना गुजर बसर लागी। खदेर दिया त मार के डंडा लइके उन्हें। अरे मोटको, अरे ऊ दीदा क चप्पर ही, दीदा क चप्पर, ओका का डंडा लइके खदेर पइबू तू? ऊ हमरहिन के खदेर दी, हमरहिन के। आज तक तोहरे लोग नाई बोलिउ, तोहरे लोग हमार खाब पियब नाई निहारे, लेकिन ऊ आज हमार खाब पियब निहार दिहेस। हमार पियब भूरब निहारत रही भतार काटी। बिटिया, खाब पियब निहारत रही? हाँ, हमार खाब पियब निहारत ही। दहेज लेके आई ही न, जान पड़त हमका खरीद लिहे और हमरे बेटवा के। अम्मा बुरा ना मानो, तोहरे ही वजह से आज इतना मन बढ़ गई ही न। नहीं हमन में रहते ना तो आज तोहर पियला भूरब नाई निहारती न। जन मेर के आज ये निहारत ही न, तब मनबढ़ुआ होई गई हिन। जन ओरहनवा आज तू देथू हमन से, तो ओरहनवा नाई देतू तब। हाँ अम्मा, दखिनहिया एकदम सही कहाथी। तोहरे ही नाते आज इतना मनबढ़ू भई ही। नहीं हमन के तुम रहते ना तो सीधा कइ दिए वही सीधा हमरे। मुड़वा जन चढ़ा रहे हो ना, तब्बे आज तांडव करत ही मुड़वा तोहरे चढ़ि के। अरे ललका दखिनहा, का करे, छोटकी पतोहिया रही, पेट पोछना बेटवा रहा, छोटकी दुल्हनिया आए रही, तो ज्यादा प्यार मोहब्बत रहा। आज ही प्यार मोहब्बत के ऊ फायदा उठाइस ही, लेकिन ओकर नहीं समझे के चाही कि बुढ़िया हमें इतना मानाथी जानाथी, तो आज केहू नाई बा घरे त ला बनाई खाना खियाई देई बुढ़िया के। कहाँ ही भतार काटो, रुक जा, आज उनके मांग बार नोचीथा हम, कहाँ ही न। छोटको, या छोटको, कहाँ हो? निकलो तनी, छोटको, निकलो तो बाहर। का हुआ? का सब जनी करकराथी हमरे ऊपर? अभी तक बूढ़ा नहीं बैठे दिहिन शांति से, कर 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 करे रहे, अब तोहरे लोग आई गई न। का मोहन हूँ मैं, का मोहन हूँ? अब पकड़ लेब झोंटा, भनभनाए देबे, गिरबू जहाँ से आई तहाँ जाए के। हमरा सब का करकराए थे हो? जन बूढ़ा से तू करकरानी हो, ओकर का करी? का हम बूढ़ा से करकराने हैं? आ का करकराने हैं? का बूढ़ा से करकराने हैं हम? इहै तो कहेन कि कटहर हम नहीं काट पे, कोहड़ा हम नहीं खाब। और का बोल दिन बूढ़ा हम? तोहरे भतार क कमाई खाथिन बूढ़ा कि तोहरे बाप भाई क कमाई खाथिन? जौन बूढ़ा क तू आज खाए पिए के निहारी हो, कैसे निहारी हो तू, कैसे निहारी हो, बताओ। पकड़ के झोंटवा तोहार उखाड़ ली भस्स से। लगाई दिहू बूढ़ा अपने पतोहियन से आग, आ लगाई दिहू। पेट में तोहरे हजम नहीं भई, एक थरिया दुइ थरिया खा ले तू, हजम कर ले तू। बात नहीं तोहरे पचाथा। फिर निहारिस, फिर से निहारिस। रुक जा तो तोहरो झोंटवा पकड़ के उखाड़ लिए था भतार काटो, रुक जा। हे, हे, हलवाई लोग के बिटिया लोग, झगड़ा कल्ला ना करो, हमरे बहुत तेज से भूख लागा, हमें बनाई खिया दे पहले खाना, ओकरे बाद चाहे पटकी पटका करो, चाहे मंगे बरवन नोचा, चाहे जौन मन करो, लेकिन हमें पहिले खाना दियो। ठीक है अम्मा, इनसे तो हम बाद में निपट लेब। तू उठो वहाँ से, उठो, हमरे सब झट से बनाई देई थे तुम्हारा खाना। ठीक है मोटका दुल्हिन, जल्दी से बनाओ, ला कटहरवा बना देतू, चटक के खाए बहुत मन करत है हमार। ठीक है बूढ़ा, जाओ तू, हमहू निकल ली यहाँ से, नहीं पकड़ के कुल बनवावे न लागें दादा। भाग जाई था हमहू। भाग गई, भाग गई जंगल चुटकिनिया, भाग गई डर के नाते कि कहूँ यस नहीं कमवा हमसे करवावे लागा। तुमसे तो हम बाद में निपटब, पहले बूढ़ा क खाना बनाई खिला दी। ललका दखिनहा हो, ला एक जनी कटहरवा काट लो, एक जनी आटा सान लियो। लागत है बूढ़ा दाल चावल चढ़ाए हैं। ठीक है जीजी, जितना हम बर्दाश्त केहेन न यह घर में, उतना छोटका क बर्दाश्त करे पड़त, त अबले चली जाती न घर में, इसलिए घर में नहीं रहती न। मरी गई वो दिन चली गई होती ने, लेकिन हमरे ऐसा रहा कि बर्दाश्त करके गुजर बसर करेन। तब आज राज करी था। गौने दोंगे आए रहेन, वही दिने मार खाए रहेन, दूसरे तीसरे दिना। मार खाए रहेन जीजी, के मारे रहा? तोहार बड़े जने, अउर के मारे? रोटी खातिर, रोटी खातिर मारे रहे हमने। रोटी खातिर? ऊ काहे बड़की जीजी? बताई तो सुनो। गील भइल आटवा, पकील भइल रोटिया, गौने के रतिया ना, ओ गौने के रतिया ना, खैली बेला नवा से मारवा, गौने के रतिया ना, खैली बेला नवा से मारवा, गौने के रतिया ना, खैली बेला नवा से मारवा, गौने के रतिया ना। नैहरे में मम्मी पापा कुछ ना सिखौला हो, नहीं